Диде-бубадиз муьтӀуьгъ тахьун. Аллагь سبحانه وتعالى лугьузва: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وقضى ربك ألا تعبدوا إلا إياه وبالوالدين إحسانا. Аллагь Таалади весият авунва, инсанрин хиве тунва. Лугьузва: ви Раббиди ви хиве тунва, ваз весият авунва Аллагь Таалади вичелай гъейри масадаз ибадат тавун, ахпа диде-бубадиз хъсанвал авун. Ахпа лугьузва, эгер диде-бубадикай сад ва яки кьведни кьуьзуь хьайитӀа, абуруз уф лугьумир, ва абуруз гьараяр гумир, абуруз хъуьтуьл, хъсан, иер гафар лагь. Ва абурун вилик жув агъуз яхъ. Регьметлу хьухь лугьузва: وقل رب ارحمهما كما ربياني صغيرا. Ва лагь: эй зи Рабби, зи диде-буба регьим ая, гьикӀ абуру зун тербияламишнайтӀа гъвечӀи чӀавуз. Аллагь Таалади маса аятда лугьузва: ووصينا الإنسان بوالديه حسنا. Чна инсанриз, инсандиз весият ганва вичин диде-бубадиз хъсанвал ая лагьана. Са аятда вичелай кьулухъ кьвед лагьай чкадал эцигнава. Лугьузва: واعبدوا الله ولا تشركوا به شيئا وبالوالدين إحسانا. Аллагь Тааладиз ибадат ая ва адаз ширк гъимир, ширк ийимир, ва диде-бубадиз хъсанвал ая. رسول الله صلى الله عليه وسلم гьадисда лугьузва, Бухари, Муслимда атанвай: ألا أنبئكم بأكبر الكبائر؟ За квез хабар гузани, хабар гудани виридалай чӀехи гунагьрикай? Ахпа лугьузва, гьабурукай сад عقوق الوالدين, диде-бубадиз муьтӀуьгъ тахьун. Пайгъамбар صلى الله عليه وسلم лугьузва: رضا الله في رضا الوالد وسخط الله في سخط الوالد. Диде-бубадин разивал Аллагьдин разивал я, ва диде-бубадин ажугъ Аллагьдин ажугъ я. رسول الله صلى الله عليه وسلم гьадисда лугьузва: диде-буба женнетдин юкьва авай ракӀарар я, кӀантӀа хуьх, кӀантӀа тур. Ва маса гьадисда лугьузва: кӀвачерик ава лугьузва женнет дидедин. رسول الله صلى الله عليه وسلمдивай сагьабийри атана хабар кьуртир: я رسول الله, заз вахъ галаз гъазаватдиз, дяведиз, жигьаддиз физ кӀанзава. Пайгъамбар صلى الله عليه وسلمди лагьана: أحي والداك, ви диде-бубадал чан аламани? Ун лагьайла, Пайгъамбар صلى الله عليه وسلمди лагьана: ففيهما فجاهد, вач, гьабурун патав жигьад ая, гъазават ая. Яни гьабуруз хъсанвал ая, гьам ви жигьад я, гьам ви гъазават я. Ва маса гьадисда رسول الله صلى الله عليه وسلم лугьузва: لا يدخل الجنة عاق ولا منان ولا مدمن الخمر ولا مؤمن بسحر. Женнетдиз фидач диде-бубадиз муьтӀуьгъ тежезвайди ва маннан, яни садакьа гана, ахпа чинлай лагьзава, за гайиди лугьуз ваз, ва чехир пара хъвадайди, ва сигьир тестикьарзавайди. Ва маса гьадисда лугьузва: لعن الله العاق لوالديه. Вичин диде-бубадиз муьтӀуьгъ тежезвай, чӀалаз килиг тийизвай инсан Аллагь Таалади лянетламишнава, яни рагьметдикай атӀанва. Ина ихьтин ихтилат ава: мусурманар тушиз хьайитӀа диде-буба, мадни Аллагь Таалади Къуръанда гьабуруз хъсанвал ая лагьана эмир ганва. Эгер абуру диндиз къарши хьтин, диндиз акси кӀвалахариз эвериз хьайитӀа, капӀ мийир, закат гумир, ва яки ширкдиз эвериз хьайитӀа, абуруз муьтӀуьгъ жемир лагьанва. Амма мадни хъсанвал ая лугьузва. Абур и дуьньяда хъсанвал авуна яшамиш хьухь лугьузва гьабурухъ галаз, гьатта мусурманар тушиз хьайитӀани. Ибур Къуръандин аятар я. Диде амачирбуруз رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم лугьузва: الخالة بمنزلة الأم. Хала, яни дидедин вах, дидедин чкадал ала лугьузва. Гьадис имам Тирмизи сагьигь лагьанва. Ва гьелбетда, дуьньядилай фенвай диде-бубайриз чна дуьа ийизва, гьабурун паталай садакьа гуз жезва, гьаж, умра жезва, эгер эвел жува авунваз хьайитӀа гьаж, умра.